Gazali dan Yadin. Selamat menyaksikan. Ilah kambang, kambang campaka. Ah, ah. Malarak ah, sanja pabila kambang campaka malarak sanja. Ah, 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 ah. Alah kambang, kambang jaruju. Oh, oh, oh. Di higa luntas kambang jaruju di higa luntas ahawan kambang campaka adingai malaraka sanja. Kambang jeruju di higa luntas. Umat manusia menghadapilah perkara covid sembilan belas, yaitu virus corona covid sembilan belas. Sembilan belas. Awan, awan, awan. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Sahaja ku madihin bamula lawan bismillah. Salamat manuntun panuntun nang di rumah, baik nang bakarudung atau lagi bakupiah, baik di dalam kamar atawa di ruang tangah, sambil mambuka YouTube lawan Facebook, streaming madihin sani budaya dairah. Tadi ini kawan kita dua grup sudah. Lalu terakhir ini bersama kami bubuhan nang gagah-gagah. Di higa Nur Yadin inya bangaran, muha mirip Arab mantah. Lalu kembali ulun handak manyapa panuntun nang di rumah. Baik kai-kai, nang anum masih bucah. Baik nang bujangan atawa nang sudah pacah. Akai. Mudahan tahibur pian manuntun di rumah. Juga barataan baik nang ada di banua hingga sa-Indonesia bahkan saluruh dunia muslimin muslimah. Mudahan samua tahindar juga dari bala musibah wan pian barataan sihat wal afiat. Lah apiah batarus madihin bagamat ulun marawa. Bubuhan pian di mana saja berada, atau nang di kuta atau di disa, ada di Banjarmasin ataulah kuta, atau di Banjarbaru, atau di Martapura, ada di Tanah Bumbu dan sakitarnya, ada di Tabuniau atawa Pantai Asmara, dan luar negeri sampai mancanegara, atawa di Balangan sampai Paringin kota, ada nang di Barabai, ada Hulu Sungai Utara, atau nang di Kutabaru, jua di Saranjana, ada di Kuta Tapin, Rantau sakitarnya, ada bubuhan Banjar jua nang di Sumatra. Silahkan manuntun ini liwat media YouTube, Facebook, kami streaming saja. Silahkan manuntun bubuhan pian di rumah saja. Di rumah saja. Dasar bisa manyapa ini ulun baisi kawal. Mulai Kutabaru sampai ka Tanjung dipadahakan banar. Lalu pang jua tadi madihin sani budaya Banjar. Ini ulun jua tantu handak bahabar gasan kapala Taman Budaya Kalimantan Selatan, sidin nang bungas langkar. Ibu Suharyanti, ulun tahu sidin ini urangnya bungas banar. Mudahan gasan ibu sihat wal afiat lawan rajakinya lancar. Lalu babulik tantang corona, ulun handak bahabar. Salawas pandemi banyak istilah ini nang muncul viral. Ini bermacam-macam, bulih takunakan kawal. Amunnya normal baru, itu ngarannya new normal. Amunnya PSBB, Pembatasan sosial berskala besar. Amunnya jaga jarak, itu distancing fisikal. Amunnya di Sarinah, itu karumunan masal. Nang maniwas tim medis, mungkin sadikit balum pintar. Amun kulir bamaskar, itu bubuhan kabal. Nungkrung kada bapaida, nang ngintu bubuhan macal. Lalu sampat jua di YouTube samalam viral. Ujar alasannya ini sakadar parutis emosional. Aduh. Maka handak malilang kaparawanan, disumbang gasan corona, barjina gasan amal. Aduh, batuhuk luput, batuhuk utak sinjal. Pas banar pakakasnya, kubui pakai banyu sambal. Banyu sambal. Memang pengaruh corona, ada dampak positif, ada jua karugian. Banyak kurban itu nang dimakan, jadi ulun mambahas ini nang wayah lulucuan. Jadi ambil pasan sakaliguslah hiburan. Amun barsin wahin, banyak urang takutan daripada pangantutan. Ada nang pakai masker, pampers kakanakan. Kaum rebahan dianggap jadi pahlawan. Ada nang bucin, itu dilarang, maginnya baciuman. Bahkan pangangguran kada mangaruan. Awalnya lah pangangguran, itu nang biasa liwar bebenaran. Istilah corona banyak jua dikaitakan, banyak jadi UDP, urang drop panghasilan, banyak jadi PDP, positif jadi pangangguran, habis hujungnya menderita masuk kuburan. Lalu dasar bisa kawan ulun Nuryadin nang di higa bagaya, tapi ada jua bujur sapalih papadahnya. Lalu kita tampil di sini, tantu di Taman Budaya. Handak jua mambari nasihat di dalam syair kata. Musim pandemi ini tentang penyakit kita juga harus pang tahu bermacam gejala, supaya pang kawa kaina dipariksa. Amunnya bersin wahin, gejala influenza. Amunnya lambat guring, gejala insomnia. Kada ingat di hutang, itu gejala amnesia. Amun darah berkurang, itu pang hepatitis A. Amun awak kuning, itu tadi gejala hepatitis A. Aku mambujuri ini face shield di muka. Iya. Langsung lanjutakan ikam tatakunannya. Kalau lamah lintuhut, gajalanya kakurangan sperma. Garing diigut nyamuk. Itu gajala malaria. Amunnya awak biru, aga itu pang gajala barangkali dipatuk mura. Amunnya parut kambung, gajala dipatuk abahnya. Batarus pulang bagamat ulun manyambat. Mimang kuruna basar jua berdampak, banyak wilayah negara tarlibat. Bahkan nang hulu kalangan kita untuk samua umat. Parikunumian dunia itulah bergejolak, nang pangangguran biasa jadi kelas berat. Amun di Ekuador banyak dihijaakan, pucat jadi mayat. Amun di Amerika pasien nang terbanyak. Amunnya di Spanyol, kaluar rumah bisa disaruduk banting atau disaruduk badak. Amun di India, apabila kaluar rumah dihambat pakai paikat. Amun di lain ada jua di Korea Utara, bila positif kuruna, inya mati ditimbak. Lawan bagamat ini pulang ulun manyambat liwat seni madihin banyak pasan daripada masyarakat. Pamarintah kurang bijak, masyarakat jadi muyak. Kada mambaik, malah jadi pancat. Pambagian BLT, kurupsi uknum aparat, liwar uknum nang jahat, liwar basawat-sawat, lakas antisipasi, lakas ditindak, kalau parlu ditindas atau disergap. Dampak positif jua sangat banyak, polusi udara itu manjadi sihat. Angka kacalakaan kadada talihat, tapi urang batianan itu liwar banyak. Lah banyak. Awan, awan, awan. Panuntun di rumah nang langkar lawan cantik, madihin streaming, mudahan pian tahibur, tatawa sambil mangikik. Gasan panitia bari haja kina kudi mun waktu tinggal sadikit. Lalu alhamdulillah basambung manyusun bait. Wahini kita ada kalunggaran sadikit. Sudah dibuka tampat ibadah langgar atau masigit. Jua protokolnya ini pang sudah baik. Bilanya bajamaah mambawa sajadah saurang lebih higienis, ipiktif. Lalu di muka masjid ada sabun antiseptik. Lalu gasan jamaah sandal dibawa naik. Sandal diamanakan masukakan ka kantung plastik. Ini nang maulah galau Nuryadin bila ka masjid. Kada kawa lagi inya manyuntan sandal sapit. Manuju new normal, Indonesia tarsarah. Liwar banar, ulun umpat manyarah. Mungkin pang samalam dasar bujur sampat rami nang bangaran hashtag Indonesia Tarsarah. Tapi wayahini kita pun samua sadar karna samua pantang manyarah. Lalu disambung kawan ulun nang di subalah. Lalu ulun bagamat, banyak para seniman, buhan pakarja seni itu manjadi susah. Tapi kami ingat, hanya bida wadah liwat media online. Umpat kami beesah, jadi bubuhan pian ini mandengarlah para seniman, bubuhan legenda atawa nang anum, bubuhan nang milenial, tetap semangat, jangan pantang manyarah. Ibarat balum mati, tatap masih badarah. Mudahan kuruna ini capat lakas musnah. Lakas musnah. Dasar masa pandemi Covid-19. Banyak pakarjaan mungkin nang tamandak, tapi harus hati ikhlas. Cuntuhnya malam ini, tarubusan berkelas. Buhan UPTD Taman Budaya Kalsel. Tarima kasih banar sudah mambari fasilitas. Lawan pamadihinan, bubuhan madihini sia, tantu pang nang bungas-bungas. Buhan musik panting, Banjar Bakula, musiknya berkualitas. Dasar tinggi-tinggi, buhannya musikalitas. Ayuha sadang ditutup pantun di hujung balakas. Silahkan sanak bapantun di satup kita ikhlas. Manyasap banih diharit pakai ranggaman. Maurai banih tikar sapanambayan. Salah hilap mohon maaf, kita baliraan. Nang tuha nang anum pian sabarataan.